Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг тывалар болгаш тыва дылдың мөгейикчилери, тыва дылга чугааланып билир арат чон. Бөгүн бистер ниити номчулгавыс Байкал, делегейде эң ханы хөлдүң эриинге эрттирип турар улус-тур бис. Делегейниң эң ханы хөлдүң эриинде тыва дыл, тыва эрлер чоруп тур бис. Чогум чурумалы база дыка чараш. Ынаар артывыста бараанын-даа көөр болзуңарза, ам улуу хире улуг, өндүр, күчүлүг хөл чалгыглары-биле эриктерин шаптап каап тургулаар ийин. Кушкаш, өт куш база, өт куштар деп. Куштар эштип чоруп турар ында, ындыг-ла-дыр. Бо мында бир Сухая деп хөл, Кургаг деп аттыг бичии хөл-даа, дамырак Байкал хөлче агып кирип турар черде олуруп алган улус-тур бис. Долгандыр чогум бо Бурятияда харын бурят чон ниитизи-биле кончуг чараш, бойдуска ындыг хумагалыг болуп турар ийин. Ындыг хөй бок-даа көзүлбес аан чүве болгай. Черле ынчангаш бистер база, тывалар база ам улуг чараш дуу Улуг-Хем дээн ындыг, өске-даа ындыг чараш хөлдеривис, бойдусту хумагалап, үнелеп чоруур болзувусса артык эвес-тир бистер. Ол харын, ол дийин харын. Ындыг чүве-дир ийин. Ынчангаш бо хүн ам улаштыр болза Сергей Бакизович Пюрбюнүң «Шынаппайның чугаалары» деп номдан улаштыр баштак чечен чугааларын улаштырар-дыр бис. Бөгүн дөртелээ бис. Ном, Сөстүк акый, Кызыл-оол Кежик база мен. Кызыл-оол Кежик база ам кызыл хептиг. Ам бо-даа Байкалдың, Бурятияның хүнүнге карарып чоруп турар ийин бо. Мен база-дыр мен. А мен база чогум, ийе. Ындыг-дыр. Чаа, улаштыраалыңар че. Чечен чугааның ады болза «Үш даван». Даван дээрге ам харын бут дээн, кол сөзүнде конечность дээн. Ынчангаштың «Үш даван» деп турар ийин. Хамык аң-араатаннарның даван-даяа дөрт болур чүве болгай. Ындыг-даа болза, шээде үш даванныг бир бөрү база көрген кижи-дир мен, уруглар. Чоп каттыржыр силер, меге деп бодай-дыр силер бе? Мынча назыда мегелевээн кижи мен. Харын таптыг дыңнап олуруңар деп берген кижи ийин. Үш буттуг харын бөрү көрген мен деп турар кижи ийин. Бир-ле күзүн чоок-кавыда улустуң өртеглиг, дужактыг аъттарын чандыр албас, чип каар мындыг бөрү тыптып келген дээн-дир. Чоок-кавыда дээрге харын поблизости, в окрестностях дээни-ле, чоок-кавы деп турар. Ынчангаштың ам өртеглиг, дужактыг дээрге чүү дээн болуп турарыл, Кежик? Өртег, дужак дээрге ам. Харын ам-даа та дужак, та өк-биле адавас болза билдинмес болуп турар. Та дужак, та дужак. Дужак дээр эвес. Дужак дээр бе? Дыңнаан сен бе? 100 хуу бе? Чаа, эки-дир. Чаа, дужак. Тек дужак дээрге ам баглап болбас. Харын өртээр дээрге ам баглап каар деп турар сөс-түр ам. Дужак. Дужактыг. Ам көрүп турар болза, артык эс салып турар ийин. Өртеглиг дээрде база өртеглиг деп адаар аан. Өртеглиг эвес аан. Өртеглиг. Дужактыг дээрде база дужактыг эвес аан. Дужак эвес, дужак дээр. Өртеглиг дээрге привязанный арканом деп каан-дыр. А, ийе, ийе. Өртеглиг аът, лошадь. А, ийе, ийе. Привязанная арканом. Ам дужактыг дээрге? Да. Өртеглиг. А, өртеп каан аът деп турар чүве. Дужактыг дээрге база харын ону уттуп каг часкан ийин. Дужактыг бе? Чок, харын дужак деп сөс ийин. Чок, чүү-дүр аан, дужактыг. Чок, хамаан, дужак деп тур ол. Ам путы деп каан-дыр аан, путы конские. А, харын, ийе. Путы дээн-дир, конский, харын орустаар болза. Ынчан хендир-хандыр ышкаш ындыг чүве-биле аан, ынчан өртээр. Ийе, ындыг-ла хевирлиг ам. Ону билир кижи болза харын база чурук-чарыкка тырттыргаштың, таптыг биске көргүскештиң, ам дуза херек деп турар ийин, биске база харын ам бижип бээр болза, биске айтып бээр болза эки болуп турар. А, шын, үзел-бодалывыс чугаалаваан чүве-дир бис. Ам бо тыва дыл бистер ам эки тыва дыл билир бис дээш ынчаар кончуургаар дээш эвес, өөренир деп турар улус бис-ле. А боттарывыс өөренмишаан, оон өскелерге база ындыг кыйгы салып дээн ышкаш-тыр. Хан оон ол өөренип алгаш өске улустарны, чаа, силер-даа тывалап билбес силер, шын эвес тывалап адаар силер дээш, ынчаар дорамчылаар дээш эвес аан. Анаа черле тыва дылывыс черле ам ниити байдалды эки болзун дээштиң. Ам ынчаар дорамчылажып, бир улустар тыва дылды эки чугаалаар, бир улустар хан орустап билбес дээш, олар ынчап чоруп турар болза, база багай боор аан. Ол чүвени узуткаар болза эки хан, ынчангаштың бир эвес ылаңгыя айтыртынып, күзели суг бар кижи болза, ол кижиге биче-даа ындыг хан дорамчылал шинчи чокка дузалаар болза эки деп, не деп бодаар-дыр бис? Айтыртынар болза-даа. Ол ийин хан, база чугаалаксаан эвес, чаа, улаштыраалыңар че. Ол шагда күзүн амыдырал бир янзы турган чүве, уруглар. Улус ийи-чаңгыс аъттарын багдан салбас, үргүлчү өртеп, дужап эдилээр чүве болгай. Хош салыптарга, аът-хөл талыйып чиде бээр, ону чедип алыры берге дээн-дир. Аът-хөл дээрге, хөл дээрге транспорт дээн эвес бе даан? Хөлге дээрге транспорт дээн эвес. Аът-хөл деп турар. Оон ам аът-хөлге чүък чүдүргештиң көжүп кажасы, доо көшкүн чону. Көшкүн дээрге ам кочевой дээн, орустаар болза. Ам сууржуң дээрге оседлый дээн. Ынчангаш бистер, тывалар, ам көшкүн чонга хамааржыр болган-на дээш, ындыг болуп турар ийин. Чаа. Багдан салбас дээрге, бөрү чип каар апарган. Улус канчаар-даа аайын тыппастаан. Бир эртен Чодураа ашак өөвүске кирип келди. Бо дүне бөрү кожавыс ашактың чаңгыс аъдын чип каап-тыр. Мынчап анаа олурарга болур деп бе? Даарта кээп, бисти база чадагладып каап чадавас ийин моң. Чаа, ашак мындыг. Чадагладыр. Чадагладыр дээрге ам хөлгезин чиптерге, чадаг артып каар деп тур силер. База дыка тып чугаалааны. Анаа-ла аъдывысты чип каар дээн-не. Бисти чадаг артып каар деп турганы, чадагладыр деп турган. Ону чадагладыр дээр деп, чадагладыр дизе, чадагладыр дээр болуп турар. Ындыг-дыр. Анаа олурбас дээш канчаарыл, таңдының аңын чагырар эвес деп кагдым. Канчаарыл деп чүңүл, шынап-ла, мону сүрүп тургаш өлүрер-дир, чок болза, ырадыр хоогдаар херек деп кээр. Ам хоогдаар дээрге ойладыр дээн ышкаш уткалыг эвес ийик бе? Ындыг бе? Хөөгдээр, хоогдаар дээн ындыг уткалыг ийин. Хоогдаар деп тур аан. Хоогдаар. Х, о, о, г. Чок, г. Г. Чок, чок. Ам бала г. Д, а, а, р. Хоогдаар деп сөс чок-тур аан. Ам хөөгдээр деп көрем. Хөөгдээр. Х, ө. Ийи ө. Хан хөг, г, г. Ам тыдам балыла. Ам жаван балык дайрыс хан. Прогонять, выгонять. Хөөгдээр хан ойладыр, выгонять деп турар, ам хоогдаар дээр болаарым озундуган. Ынчалза-даа билир кижи болза бижип баар ийик. Сен айырбас. Чоксуңга соняары өрен чортуул шиис. Ындыг-дыр. Хан хоогдаар болуп турар ийин. Бо дүне артында-ла чаш хар чагган-дыр. Эртежик аъттаныптаалы харын дээш, ашак тура халды дээн-дир. Ам канчаар, аъттаныптывыс. Секке келгеш, ис кезип көрдүвүс. Секке? Ээ, сек дээрге ам труп аа. Ол-ла чип каан аъдынга келгеш. Мүн-не чаңгыс бөрү. Элдеп чүве. Бөрү даг тевер боор. А ол бөрү барык-ла аал аразы калбак хараганче кирипкен-дир. Долгандыр чортуп көөрүвүске, үнген ис чок деп турар. Но тогда мен хан чоок-кавыже кире берген шежим. Мында бузуп чыдар кулугур-дур моң шынап дээн-дир. Ам бузар дээрге чүү дээн ийик, бузар? Бузар дээрге ам хойнуң хан алгызын база ам деп адырарын бузар дээр ийик, ам мында бузар. Бузар дээрге ломать, разрушать, ол утказы-дыр. Ооң мында утказы-дыр. Бузар эвес, бузар дээр ийин. Бузар эвес, бузар. Хан ам өкпе-баарын ынчаар черле бузар деп. Азы бузар. Бузар чок, бузар дээрге ломать, разрушать деп бар, ээ. Ол-дур хан, разделывать тушу деп кылган. Эъдин бузар дээрге разделывать тушу дээн сөс. Ээ, ээ. Бузар дээрге ам үрээр, ам бузар дээрге алгызын адырар деп берген. Ам мында утказы келген. Мында бузуп чыдар кулугур-дур моң деп турар, ам та чүү дээн Разделывать деп турган. Ындыг бе? Ханам билир чоза биш бар болза экен. Бис айтырыгын артып кал дезин. Ындыг-дыр че, улаштырыңар че. Мен узун ой аксында сегит бажынга олуруп алыйн. Сен сегиттип кел. Оон-моон өскээр үнер чери чок. Оон-моон өскээр үнер чери чок. Иштии талазы улуг хем. Адаанда болгаш үстүнде аалдар бар болгай деп, Чодур ашак чугаалай-дыр дээн-дир. Сегит бажынга дээри аң кедеп олурар деп турар эле. Аңчыларның ындыг, хээлежип, бир кижи сегит бажынга олурарга, бирээзи хойзуп чоруптар аан. Ону сегит бажы деп адап турар ышкажыл, мээң билиримде-даа. Аңнап чораан сен бе? Чок. Ам чидиреш коргуп көстүр. Рогатка берет. Андан кижи чидирештиң хейде дандыг анаа-ла хей. Коргуп көстүр деп баалдар шейханым. Караан. Этригамтан анан оюн толган шашылдыр. Оюн толган. Жаммас турган черинге баалар. Кижи чии өзү өргөштү биле берген. Улустар база ол чүүлдерни бичии улустарга сагып сургаар болза эки, бичии турда-ла. Че деп бодаар-ла дээрзи мен болду. Ам кежик кым, дыңнадыңар чоомчук чаңгыс-даа рогатка кылдырбайн тура кижини аан. Ындыг-дыр, чаа. Мен-даа ашактың аайынга кирип, бөрүнү истевишаан, кускуннап, дукпуруп, калбак хараган иштин өрү чоктап калдым дээн-дир. Ам дукпурар дээри чүү дээн болуп турарыл? Көт дивес. Дүкпүрер эвес, дукпурар де. Дукпурар. Урар. Адаарда-даа дүкпүрер эвес аан. Дүкпүрер эвес. Дукпурар дээр-дир. Дукпурар. Дукпурар, дукпур дээрге натравить собаку дээн-дир аа. На кого-либо. А, буквально. А, фас деп турар дээн. Салыптар дээн сөс-ле. Ам олар база хамаан чок, олар фас дээр болгай. Ийе, ийе, шаанда кырганым харын дудурган деп. Сен че бе? Эсе. Ийе. Ындыг-дыр. Хан берген аан мен чеде-даа азы чүже. Ийе, ханым кезек анда дуу ол ыт, аът дээри ээрге дукуруптар дээш, кырындан дуу бөрү бары сүгүзүнде улуг-ла ээрге дээш кырган. Ийе. Кезек аан ол. Ийе, дукурар дээни ытты салыр деп турары ол-дур. Ону биле ара зирек дей-дир аан. Дукуруптар. Истей-истей кээримге, бөрү кедээр дагже үнмейн, дедир мээң изимче кире берип-тир. Калбак хараганны база бир долгандыр сегиртип келдим. Доора үнген ис-даа чок. Ам топтап көөрүмге, харын бөрү мени истеп, мээң изим-биле чоруп турар апарып-тыр. Пат-ла кайгааш, Чодураа ашакка кээп чугааладым. Бо-даа ис будап, пат амдажаан, кончуг кажараан кулугур-дур дээш, ашак боданып олур. Ам канчаар бис деп айтырдым. Бо кажар болганда, бис оон артык кажар болур-дур бис ийин. Ам база бир долгандыр сегиртип кел, дей-дир. Мен ооң ужурун-даа эки билбейн, ашактан чүве-даа айтырбайн, база катап тускуннар дукпурап чоруп калдым деп турар-дыр. Бир-ле ынчап чоруп орумда, боо даарты-дыр. Кайгай хона берип-тир мен. Бир эвес Чодураа ашактың боолааны ол болза, ол мээң мурнумда-ла болгай. Дедир эггеш, боо эткен черже шиглей чоруп олур мен. Шиглей деп база таптыг чугаалап кааңар аан. Уг-шиг дээр чүве-дир аан, направление аан. Углаар дээрге в том направлении тур аан. Мына ол черже анаа шиглээр база деп болур аан. Шиг. Шиглээр дээшти. Ынчаар чугаалап тур эдим де. Удаткан чок, Чодураа ашактың кырынга келдим. Ашак медээжок улуг бөрү өлүрүп алган олур. Оран делегейге мындыг аң араатан чораанын кым көрген боор? Бо-даа кайын орта деп бо. Аза-бук боор бо, дом, дээш ашак арны агарып калган, коргуп девидээн олур. Мында ханым аза-бук боор бо, дом деп турда, дом деп анаа дуңма дээн калын сөс ийик бе. Оолдар чижээ ханым дуңмазын ынчаар чугааланыр да. Каям, дом дээш чугааланыр аан. Будуарын ап туран аас он. Чүве, месе ооң мурнунда ынчаар чугааланыр ийик мен, чөп-түр. Оюн баштак, баштак. Ындыг-дыр. Чүзү кандыг бөрү-дүр ынчаш деп айтырдым. Көрүп көрден, мындыг бөрүнү кым көрүп чораан боор дээш, чыткан бөрүже айты-дыр. Бөрүнү көөрүмге, элдепсинчиг чүве-даа чок. Бөрү ышкаш бөрү-ле-дир деп кагдым. Бөрү ышкаш бөрү деп чүңүл, топтап көрден дээш, ашак бөрүнү аңдара тепти. Ам-на кайгай бердим. Даваны үш, солагай холу дөзүнден чок. Кажар, кара сагыштыг деп чүвезин канчаар сен. Аңдан көңгүс өске, сен мынаар севиртип бар чыдырыңда, шала ажытталы болгаш, сээң чыш бир соондан бар чыдыр-дыр де. Бар чыдар де. Аңдан өскелиг аңга таваржырга, бак чүве дээни кай дээш, ашак бөрүже чиктии кончуг көрүп олур дээн-дир. Че, чүү кандыг-даа болза, бир хайлыг дайзын бастынган-дыр дээш, кайгап тура, хенертен сакты хонуп келдим. Энир чылын кыжын секке какпа салып каан кижи мен. Бир хүн кезип бээримге, бөрү кактынгаш, холун одура дайнап каапкаш, чоруй барган чораан. Ол бөрү ол болган ол-дур ийин дээн-дир. Ындыг аңчыларның чугаазы, ындыг аңчыларның хан чуртталгазында ындыг таварылгалар турар-дыр база. Бөрү суг болза бир холун кактыргаш, одура дайнааш чоруптар, анаң канчап ханы эттинер бен чергиле. Аңчылар чугаазы чом дег соон морейсик көжеледе. Аңчылар чугаазы дыңнаан сен бе, Кежик? Бичии чорааш дыңнаан ону. Аал ола. Бичии чорааш. Ам кандыг сен бе? Бичии, өспейн дээрим. Ай, баштак, баштак Кежикти. Ындыг адырхан аңчыларның чугаазы солун-дур. Ындыг-дыр. Ам бөгүн азыган но чийже баштак чечен чугаавыс улуг өндүр, эң-не ханы, 1600, барык-ла 1600 метр ханы хөлдүң, Байкал хөлдүң эриинге доозулган-дыр. Ам база-ла чүттег арыг чараш тывалап чугааланыр ыраажының ырызын дыңнаар бис-тир. Чаа, ужурашкыже чиик-чаагай-ла. Тывалап чугааланырындан ыятпаалыңар, тывалаарын оралдажыылыңар, тывалажыылыңар. Чиик-чаагай-ла. Карактарым хере шиип алгаш, караңгыдан чырыкты диледим. Кайгамчыктыг чүве черле болбас-тыр, шак бо чуртталгада. Хүнүңне ол-ла болушкуннар, хүндүткел азы дорамчылал, күзелдер Калыр черле хоржак, сеткилиң арып чор бе? Сени мен билип тур мен, мен база меге хоптуң тулазынче кирип бар чор мен. Дузалар ужурлуг улус дуунда каттыржып орлар, дуңмая ажырбас кады бис, ажырбас кады бис. Канчап барганыңны кым-даа билбес, кара чааскан соңгаже көрүңге, чайындан сылдыстар өшкеш, чалышаң боп тоглай берди. Чаныңга оруп алгаш, сени чассыдып, чагыг сөзүм бердим. Холдарың мени салбазын, хондурда бол кады орал. Сеткилиң арып чор бе? Сени мен билип тур мен, мен база меге хоптуң тулазынче кирип бар чор мен. Дузалар ужурлуг улус дуунда каттыржып орлар, дуңмая ажырбас кады бис, ажырбас кады